Desierto yet Arizona kay ti' la. Aton yul tx'otx' Freeway 15 ti' ayon ok nani. Yili yet chi jaq' cruzar b'ay California, kaytu' yili, ila yili witz laq b'ay tu' la. Tx'oq tx'oq xa yili jujun konob'. Ila chi je' ay yul olan. Matxeloq ex matz'ej jun video ti'. Puro ch'en laq. Yili, oqxa he yila'. Aq' seguir hin yul ko página yet YouTube, Jefe el Solomero. Atu' chi ilchaj masanil video. Til ton ta axka ti' chi je' he yilon jab' heyet yul hin canal de YouTube, Jefe el Solomero. Katu' che yilajteq, che yaq' suscribir heb'a. Ayxa yajan k'u kay ti' la, casi majxa hoq jilon hin tx'oxon mas ayex. Bueno, saludos y bendiciones donde quiera b'ay hoq he yil jun video ti'. Yet tx'oq witz b'ay chi jaq' cruzar tu', tix naq policía ay ti' la. Aton naq ti' chon mitx'on paxoq la. Ax naq tu' la naq yet, ma tol Border Patrol naq ti' o policía. Tzet xam yili naq ila, como junxa pak' ay retén b'ay tu'. Ti' chi waq' acercar naq nani, tix naq, tix naq b'ab'el tu' la. Ax naq chi yaq' frenar ti' la.